ምና ዲብ አስመረ ለአካኑ ተለፍዝዮን ኤረትርያ ደለ ዲብ ሀሌኩም ቃድረት ሰላመትና ከበቶ ወትብጽሐኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ምን እሊ እንደ አትሌና እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለሀለ አክባር ትግረይት እግል እቀድምኩም ቱ። ከሰልፍ ለዐበይ አርእስ ለአክባር። ፈርዕ ውዛረት ርዝቅ በሐር አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ጠለብ በረድ መጀልበት ዓሳ እግል አትመሞት እብ ክለ ሒለቱ ሸቄ ሀላ። እት እዳረት ደዋይሕ ቃምጬዋ ሐምለ ወፈዋኪህ ለዐምረ ለህለየ አንሳት ዮም ዓመት እተይ ሰኒ ክምሰል ረክበያ ሸርሐያ። እት ምዴርየት ፍሮ መትመዳድ ክድመት ማይ ሲቶ 67 ምእተይት ክምሰል በጽሐ ተአመረ። መጅልስ ወካይል ሸዕብ አሜሪካ እብ ርኢስ ጆ ባይደን ለትቀደመ ይማም 1.9 ትሪልዮን ዶላር ሳደቀ እቱ። ቅያስላ ዲብ ጀው ለገይስ ንዛም ጋዛት ስሙም ዲበ መጽእ ሰኖታት ቅሩብ እብ ዕጹፋት እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር መነዘመት መጅልስ ቅራን ሸርሐት። እትለን ሰለስ እለን ዲብ ከሊጅ ዖመን ዲብ መርከብ ሸሕነት ለሳደፋ ብቆት ለቅም ፍንጌ ኢራን ወድወል ምውዳቅ ጸሓይ ለጸንሐ መሻክል ክምሰል ኬለመ ተአመረ። እት ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ። ፈርዕ ውዛረት ርዝቅ በሐር አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ጠለብ በረድ ዲበ ሰዋሕል በሐር ወጀዛይር ምዴርየት ባጼዕ፣ ፍሮ፣ ገልዐሎ ወደህላክ ለህለው መጀለበት ዓሳ እግል አትመሞት እብ ክለ ሒለቱ ሸቄ ክምሰል ሀላ ሸርሐ። ታምም ጽባጡ ምን መሐመድ እድሪስ መሐመድ። ፈርዕ ውዛረት ርዝቅ በሐር አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ጠለብ በረድ ዲበ ሰዋሕል በሐር ወጀዛይር ምዴርያት ባጼዕ፣ ፍሮ፣ ገልዐሎ ወደህላክ ለህለው ሙጀልበት ዓሳ እግል አትመሞት፣ እብ ኩለ ሒለቱ ሸቄ ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። ዲብለ ሐልፈ ስኒን እስትቅላል ዲብ እሊ መጃል እሊ እብለ ገብአ ፊራሮ፣ ሰልአስ በረድ ለለአፈሬ መሳንዕ እንደ ተአሰሰ፣ ቅያስ ናይላ ፈረ በረድ ምን 20 ምእታይት ዲብ 76 ምእታይት ክምሰል ዜዳ፣ እሊ ህዬ ዲበ ቅያስ ናይላ ልጀለብ ዓሳ ወበቃዐቱ ለትትሐመድ ፍገሪት ክምሰል ወዳ፣ ዲብለ ፈርዕ መስኡል እንታጅ በረድ አሰይድ ሓምድ እድሪስ ሐበራ። መጀልበት ዓሳ መጥመጦርላ ምን ናይ ለመድ ዲበ ዘበናይ አግቡይ ጀለቦት እግል ልትዐደው ለልትሀየቦም ተእሂል ወራታቶም እግል ለጠውሮ፣ እብ ሸክል ሰሉፍ ለልትሀየቦም መቶራት ወሸግዒ ጀለቦት፣ ለልጀለብ ዓሰ በቃዐቱ ወደረጀቱ እንደ ጸብጣ፣ ዲብ ዐዳጋታት እግል ልብጻሕ፣ ወጀዶት በረድ አሳስያይ ክምሰልቱ ለአሸረ አሰይድ ሓምድ፣ ብጽሕት ለህሌት ደረጀት ዲብ ተጠውርላ መጃል እብ ቀሎ-ቀሎ ለልትርኤ ክምሰል ኢኮን አብርሃ። መጀልበት ዓሰ እብ መቅደረት ወአላት እግል ጠውሮቶም እበ ገብእ ለሀለ በርናምጅ፣ ደዓም እብ ሽቢህ ዘበናይ ወናይ ለመድ አግቡይ 1700 ቶን ዓሰ ክምሰል ጀለበ፣ ምስል ዐቦት ናይለ ልጀለብ ዓሰ ህዬ ወጀዶት በረድ ምህም ክምሰልቱ፣ ውዛረት ርዝቅ በሐር ዲብ እሊ ቅሩብ ወቅት ክልኦት መስናዕ እግል ተአስስ በርናምጅ ክምሰልበ እንደ ሐበረ፣ ዲብ እሊ ወክድ እሊ መጀልበት ዓሰ እግል አትናያት እንደ ትበህለ፣ እግል ሐቴ ጥሕንት ኪሎ በረድ እብ ሐቴ ነቅፈ ወ20 ሳንቲም ልዘቤ ክምሰል ሀላ ሸርሐ። ሙጀልበት ዓሰ እብ ተረቶም፣ ውዛረት ርዝቅ በሐር ለዐለ መሓግዝ እግል ተእርሄ ትወድዩ ለህሌት ሰዳይት ወሰሉፍ፣ ወራታቶም እግል ለጠውሮ ክምሰል ሰድዮም እንዴ አሸረው፣ ጠለብ ዐዳጋ እግል ለአትምሞ፣ ወመናበረቶም እግል ለአጥፍሖ ክምሰል ሰድዮም አከደው። ውዛረት ርዝቅ በሐር ምን ሰነት 1994 እስክ ሰነት 2016፣ ዝያድ 151 ሚልዮን ነቅፈ ለዐውሉ አላት በህለት፣ ጅላብ፣ መቶራት፣ ሸግዒ ጀለቦት ወብዕድ መሻቀይታት፣ እብ ገበይ ሰሉፍ እግል ናይ ለመድ ሙጀልበት ዓሳ ክምሰል ሀበት ወሳይቀ ወዴሕ። እት ምዴርየት አፍዐበት እዳረት ደዋይሕ ቃምጬዋ ዲብ አግዳም መሓዝ ሞጋዕ ሐምለ ወፈዋኪህ ለዐምረ ለህለየ አንሳት ዮም ዓመት እተይ ሰኒ ረክበያ። አዜመ ተፋሲሉ ምን ዓሸ ዑስማን። እት ምዴርየት አፍዐበት እዳረት ደዋይሕ ቃምጬዋ ዲብ አግዳም መሓዝ ሞጋዕ ሐምለ ወፈዋኪህ ለዐምረ ለህለየ አንሳት፣ ዮም ዓመት እተይ ሰኒ ረክበያ። ለዝያድ 10 ሰነት ዲብ ዐማር ጀራዲን ለሸቀያ አንሳት እበ ከስበያሁ ተጃርብ፣ ርዝቅ ማይ ወትርበት እብ ዋጅብ ሰበት ነፍዐያ ቡ ተካሊፈን እንደ ከርዐያ፣ ሸቅል ዐቢ እቱ እግል ልትበገሰ ለለአትናይት እተይ ዲበ ረክበ ዲባ ደረጀት ክም በጽሐያ ሸርሐያ። ምን ዐማር ሐምለ ዲብ ፈዋኪህ እንዴ ተዐደያ፣ እትሊ ወክድ እሊ ፈዋኪህ ብዞሕ ወተመር ለዐምረ ክም ህለየ እንዴ ሐበረያ፣ መክተብ ሐርስ ዲብ ምዴርየት አፍዐበት እት አትመሞት ጠለባተን አሳሲ እግል ልትዓወን ምስለን ፋነያ። ለመሰል ሰኔት ላተን ሰብ ጀራዲን ንዋይ እንዴ ረሸደያ ዝያድ እተይ እግል ልርከበ ከድመ ክም ህለያ እንዴ ሐበረያ፣ ሸቅለን እግል ልትጠወር መታብዐት ወሰዳይት እብ ሰብ መቅደረት ሐርስ እግል ኢትትፈንተየን ተሐሰበያ። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ወመመቅረሓይ ሽቁል እዳረት ደዋይሕ ግልቡብ እብ ጀሀቶም፣ ለሐረስቶት አንሳት እበ ወደያሁ ካድም እንደ ሐመደወን፣ እተየን እንደ ዜዳ ጠለብ ዐዳገ ድዋረን እግል ለአትምማ ዲባ ገብእ ሽቁል ሰዳይት ለትከስሰን ጀሃት እግል ኢትትፈንተየን ፋነው። እት አግዳም ሕሊል ሞጋዕ ዝያድ 129 ሐረስታይ እብ ዐማር፣ ሐምሌ ወፈዋኪህ መናበርቶም ሳይሮ ክም ህለው ወኪል ኤሪና ሐበራ። እት ምዴርየት ፍሮ፣ መሕገዝ ማይ እዳረት ደዋይሕ ወደገጊት እግል ልርሄ ወለቅለል ገብእ እባ ጸንሐ ጅህድ መትመዳድ ክድመታት ማይ ሲቶ፣ 67 መተይት ክምሰል ባጽሐ ምን እዳረትለ ምዴርየት ለትረከበት ሐብሬ አትአመረት። ዲብ እዳረት ደዋይሕ መስኡል መሻሬዕ ወመታብዐት ደገጊት አሰይድ ገብረሂወት ገብረዝጋብሄል እግል ኤሪና ተሀበየ ሐብሬ፣ ደገጊት ሮብረብያ፣ ገላል ዕንዴ፣ ለሐዜን፣ አፍታ፣ ዙላ፣ ከድራ፣ እራፋይሌ፣ አይራማይሌ፣ ሕኩመት እበ አዳለየቶ እብ ጣቀት ጸሓይ ወጀነሬተራት ለሸቄ መሻሬዕ ፍሮ፣ መልካ ወጉዕዛ ሄኒ ምን ሕሊል ዋይዓ እበ መጽእ ክጡጥ ክድመት ማይ ክምሰል ረክበ እንደ ሐበራ፣ ዲብ እድብር ወለሀላ ደገጊት ባቄዕ፣ ድዖት ወገብገብ ወሳና ለመሐገዝ ክምሰል ረሀ ዲበን አፍሀማ። አሰይድ ገብረሂወት እንደ አትላ፣ ማይ ለምዴርየት መሪር ሰበቱ ለማይ ጥዑም ሳትያ ደገጊት ኦሮት መሰለስ ሌጣ ክምሰልቱ እንደ ሐበራ፣ እሊ እግል ልትበደል ምስል ቅስም ማይ መፋህመት ገብእ ክም ሀሌት፣ ለዲብ አድብራ ሀላ ደገጊት ሄኔ ምን መሓዝ ሐዳስ እግል ልስሓብ እግለን ወሕርያነን ብዕድ ልትባሰር እግሉ ክም ሀላ እንደ ሐበራ፣ ሐል አሳሲ መትከምካም ደገጊት ሰበቱ ለትከስሳ ጀህት እግል ተአተላልዩ አትፋቀዳ። በርናምጃት ሰነት 2021 እባ ከስስ ሄነ አሰይድ ገብረሂወት፣ ዲብ አረማይሌ ለሀላ መሽረዕ ማይ ሲቶ ዲብ ጣቃት ጸሓይ እግል ልትበደል፣ ክምሰልሁመ ዲብ መርር መጽእ ለህሌት ዒን ማይ አራፋይሌ እግል ትትበደል ስታት ክም ሀላ እንደ ሸርሐ፣ ሸዐብ ዲብ ሕፍዘት ማይ ለልዳለ መሽረዕ ወመትናፋዕ ማይ እብ ሱር ራቴዕ እግል ልምደድ ፋና። 6375 ኪሎ ሜትር መራባዕ ርሕብ ለባ ምዴርየት ፍሮ፣ እብ 15 እዳረት ደዋይሕ ለቄመት እት ገብእ 44,000 ስካን ብዲባ። አንፋር እስፕዳልየት መርጃዕየት ኦሮታ እብ ገበይ ንዝምት ለወድዎ ወራታት ነዳፈት ዲብ አድመኖት ዓፍየት መትናፋዕ ዶር ሰኒ ቀድም ክም ሀለ ሸርሐ። ዶር ነዳፈት ድዋር ወኖስ ዲብ ዐቂብ ዓፍየት እብ ዓመት ወሀወኖት ሕማማት ዐደዮ እብ ፍንቲት እንደ ሸርሐ መስኡል ፈሬዕ ረድኤት ሻፍገት ዶክቶር ሀብተስላሴ እዮብ ወሐኪም ሕማማት ጅዋ ዶክቶር አቤል ሀብቶም፣ ዲብ ዮም 27 ወሬሕ ክልኤ ለገብአት ኬዋ ምን እሊ ለትበገሰት ክምሰልተ አፍሀመው። ህቶም እንደ አትለው ዲበ እስፕዳልየት እብ ዓመት ሐመይም ለልሳረው ወለሰክቦ ዲበ ቅረፍ ሄኒ እብ ፍንቲት ብዝሔ መትናፋዕ ሰበት ሀላ፣ ነዳፈት እህምየቱ ሰበታ ሰብ መቅደረት ክል ሳምን ኬዋ ክምሰል ወዱ ሸርሐው። መስኡል እዳረት ወማልየት ዲበ እስፕዳልየት አሰይድ ተክለማርያም አማረ እብ ጀህቱ፣ ለትገብእ ኬዋ አተላላይ ናላ እብ ዔማት አክባር አትፋዝዖት ለገብእ እቱ በርናምጃት ነዳፈት ክምሰልታ እንደ ሐበራ፣ ፍገሪታ ለተዳምዕ ክምሰልታ አከዳ። ሐቆ እለ መትዐደይት አክባር ካርጅ። ምጅልስ ወከይል ሸዕብ አሜሪካ እብ ሰበብ ክሮና ቫይረስ ጀሬ ለሀላ መሻክል እጅትማዕየት ወእቅትሳድ እግል ለአቅልል እብ ርኢስ ጆ ባይደን ለትቀደመ ይማም 1.9 ትሪልዮን ዶላር ሳደቀ እቱ። ለዐባ ክፋል ለሜዛንየት ዲብ ፊራሮ ፍዲት ክሮና ቫይረስ ክምሰል ለውዕል ለሸርሕ እት ሀላ፣ ለተርፈ ህኒ እብ ሰበብላ ቫይረስ እዴ እግላ ገብአት እተን ዓኢላት ወመአሰሳት ተጃረት ናይሽ እግል ልትሀየብ ክምሰልቱ ሰብ ማዝ አሜሪካ አትአመረው። እሊ ይማም ገብእ ለሀላ ዲብ አሜሪካ እብ ሰበብ ክሮና ቫይረስ ወስክ ለሀላ ሐገ ለይብ ሸቆል እግል ተሀውን ክምሰልቱ መሲት ሀላ። ዲብ አሜሪካ ቅያስ ሐገ ለይብ ሸቆል ሐድ 10 ምእተይት ባጽሕ ክም ሀላ ተቃሪር ለዐድ ሸርሖ። ከሳር እጅትማዕየት ወእቅትሳድ ክሮና ቫይረስ እግል ትቅለል ዲብ ወክድ እዳረት ዶናልድ ትራምፕ ዝያድ 2 ትሪልዮን ዶላር ሰደይት ክምሰል ገብአት ለልትፈቀድቱ። ምናተ ለሰደይት እቅትሳድ ትሉሊት ምስለ ጀረ ለህሌት ከሳር ዲብ ትትርኤ ሕድት ክምሰልታ ሰብ መቅደረት ለመጃል ለሐብሮ። እት አሜሪካ እበ ቫይረስ ናይለ ትጸበጠው አንፋር ብዝሔ ዝያድ 29 ሚልዮን ለሞተው ህኒ ዝያድ 520 ሚልዮን ባጽሕ ሀላ። እብ ደረጀት ዐለም ብዝሔ ለትረከበው አንፋር ዝያድ 114 ሚልዮን ባጽሕ ዲብ ሀላ፣ ናይለ ሞተው ህኒ ዝያድ 2.5 ሚልዮን ክምሰል ባጽሓ ተቃሪር ዓፍየት ለሐብሮ። ድወል ኢመሳዋይ ሓለት ጀው እግል ልክርዓ ለበያሁ ገለድ ዲብ ፍዕል አውዕላሁ ሰበት ይሀለያ፣ ቅያስላ ዲብ ጀው ለገይስ ጋዝ ስሙም ዲበ መጽእ ሰኖታት ቅሩብ እብ ዕጹፋት እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር መነዘመት መጅልስ ቅራን ፈርሀተ ሸርሐት። ገለ ድወል እግል ኢመሰዋይ ሓለት ጀው እግል ልክረዓ ይማም ክምሰል ኢቀደማያ እንዴ ሸርሐት ለመነዘመት፣ ለእግል ልትበጻሕ ስቱት ሀለ ሀደፍ ዲብ ወክዱ እግል ልትሐቀቅ ለሀለ በክት ሑድ ክምሰልቱ አፍሀመው። እብ አሳስላ ዲብ ሰነት 2015 ዲብ ፓሪስ ፈረንሳ ለትበጽሐት እትፋቅየት መትበዳል ሓለት ጀው፣ ቅያስላ ዲብ ሀዋእ ለገይስ ጋዛት ስሙም እብ ሰር እንዴ ኢነቅሳ፣ እብ ወግም ደረጀት ሐፋነት ዐለምና ምን 1.5 ድግሪ ሰንቲግሬድ እግል ኢትሕለፍ ኩራ ሀላ። ምናታ፣ ፈዓልያትላ እትፋቅየት እብ ዋጅብ ልትከደም እታ ሰበት ይሀላ፣ ቅያስ ሐፋነት ዐለም ዲብ ዘይድ መጽእ ክምሰል ህሌት እሊ ዐውል እሊ ህኒ ለለዳፍዕ ክምሰልቱ ሰብ መቅደረት ለድዋር ሸርሖ ሀለው። እት ለትፈናተየ ድዋራት ዐለምና ልትርኤ ለሀላ ነድ ሰበቡ ወሱክ ሐፋነት ክምሰልቱ ልትሐበር። እትለን ለሐልፈየ አምዔላት ዲብ ከሊጅ ዖማን ዲብ ምልክየት እስራኤል ላተ መርከብ ሽሕነት ለሳደፈት ብቆት መትፈጃር ለቅም፣ ፍንጌ ኢራን ወድወል ምውዳቅ ጸሓይ ለጸንሐ መሻክል እግል ትክህልሞ ክምሰል ቀድር ልትሀደግ ሀላ። ለለቅም ምን ገብእ ክምሰል ለክፈያ ለተሐብሬ ሳብተት ምንመ ኢትሀሌ፣ ቅዋት በሐር ብሪጣንያ ላኪን እብ ዴሽ ኢራን ለትሸገረ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ሕቡር ሀላ። ኢራን እብ ሰባትላ ሐዳስ እስክ እለ ለሀበቶ ሸርሕ አለቡኒ። ለመርከብ ምን ሰዑድያ ዲብ ሴንጋፉር ዲበ ትበገሰት እቱ ወክድ ለብቆት ክምሰል ሳደፈት ልትሀደግ ሀላ። እብ ሰበብላ ብቆት ዲብ አርወሐት አዳም ለጀሬት ከሳር ምንመ አለቡ፣ ዲበ መርከብ ላኪን ደማር ክምሰል ጀሬት ተሐበራ። ምን ሰነት 2019 ምስል ኢራን ዲበ ለተሓደድ ማይ ዲበ መራክብ ለሳድፍ እንፍጃር ዲብ ዘይድ መጽእ ክምሰል ሀላ ተቃሪር ለባካት ለአፍህሞ። ናይ ዮም ምሴት አክባር ትግሬት እትለ ታምም ሀላ።